Bix a k'aaba' teech? Tene' in k'aaba'e' Arturo. Tu'ux ka bin? Tene' táan in bin in xíimbat in yuumo'ob. Tu'ux ku kajtal a yuumo'ob? Ku kajtalo'ob tu p'éel chan kajtal ku k'aaba' San Fernando. Jaytúul a suku'uno'ob? Óoxtúul in suku'uno'ob. Yaan a wíits'in beya'? Yaan, chéen juntúul. Espero que les haya gustado la conversación tan sencilla diseñado para ustedes. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óol.